ꓡꓴ-ꓘ ꓕꓳ 12 ꓕꓱ 39 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ꓾ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓘꓴꓽ ꓒ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓡꓻ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓕꓯ ꓠꓽ꓾ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓘꓴꓽ ꓒ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓻ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓶ ꓔ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓛꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓡꓻˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓡ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓲ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓡ꓿ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓙꓱ ꓔ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓗ ꓙꓳ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓛꓳ ꓑꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓠꓬ ꓛꓳ ꓑꓸ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓐꓰ ꓖꓶˍ ꓠꓬꓲ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓳ ꓑꓸ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓟꓽ ꓡ ꓐꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓑꓸ ꓛꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓒꓴ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓕꓯ ꓠꓽ꓾ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓡꓰˍ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓒꓴꓽ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓶ ꓝꓶꓸ ꓔ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓗꓽ ꓦ ꓗꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓢꓷꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓖꓶ꓾ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓟ ꓕꓳ ꓑꓸ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓶꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓛꓬꓻ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓡꓳꓸ ꓡꓳꓸ ꓤ ꓡꓰ ꓓꓶꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓙꓱ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓪꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓵꓸ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿